اے ندارگ ءَ شما پیشدارگ ءَ۔ اے مزنیں چوکی آرتہ یاو۔ نی ہمیشی، ہمے بچکا مہینہ کہہ گئے، دے آج چکے من نہ زانو۔ ہاں۔ ہم یکیں بچکا کہ برے برے ماکا چکر جا۔ ہاں۔ مردمانی کرا دیوانا نشتگاں، چو بازیں پارٹی نشتگ، اسی شریں اے جاگہ نام مراریسیا کناں۔ السلام علیکم گلیں راج، شمے ہر جاگہ ءُ ہر دمگ وش ءُ شادان باتے، سکی سوری شما اجبر مگنداتے۔ نیلیں آسمان جمبر میگو شمے سرا ہر وہدا ساہگ بات، شما ہر وقت بہارانی تھا باتے۔ گلیں راج، انو ما شما روان دشتے یک دمگیا۔ اودا کہ چونیں مردمے، آئی ءَ گوں ما گند ءُ نندی کننے، تا آخر ءَ مئے گوما ہمراہ داری بکننے۔ کسے نوکیں مئے چینل ءِ سرا اتکگ کیچ ءِ داستان ئیگا، اے چینل آئی ءِ واستہ نوکیں، گڑا سبسکرائب بکنتی، لائک بکن، کمنٹس الم بجنتی۔ شما رمضان کسے کہ نوکیں اتکا، گڑا رمضان آئی ءَ را مراد بات۔ شما وتی روچگاں بدارے۔ اور نیمگا وشیں، نہ گرمیں نہ سردیں، درمیانہ موسم چلگانیں۔ باقی شما چاراں بے، انشاءاللہ ما آئی کرا سر بیں، پدا حال احوال کنانے انشاءاللہ۔ گلیں راج، شمارا کم ما اے جاگہ پیش داری۔ اے چیاں؟ شما بچارے۔ بکنے۔ اے واجہ، اے ندارگ ءَ شما پیشدارگ ءَ۔ اے مزنیں چوکی آرتہ یاو۔ آ جی بادشاہ سیر کن بھائی، اسے چوکم بکا۔ وا، اسے گٹور۔ اے گٹور ہے نا؟ گٹور ہے۔ ہاں۔ سستر۔ ہاں، سستر ہے۔ ایدے ٹیم بش دہ دانا با۔ ہاں۔ ایدے ٹیم با۔ کشتی؟ 10 دانا اسی با۔ دہ دانا کشی با؟ کشی ہے نا با، ایدے واسطے کشی پدا۔ ایشی ونم 20,000 کلدار، 20,000 ماہ منا دیگا۔ 20,000 ماہ منا داں ایشی۔ ڈولداریں نکو ماشاءاللہ۔ ڈولداریں، چوک مک گران لگے۔ گٹور۔ گٹور نا۔ ہاں؟ آئی تا ماں ہو۔ ہاں؟ آئی تا ماں۔ اچھا، بلے راج ہمیشیں ما روگانا۔ شما چاراں بے۔ کہ گیندا اے مکے سریں؟ ہاں۔ مکے سریں۔ ادا ما یک انتظار آ۔ باریں آ مرد کرا کیتیں، گڑا ہا مرد گوں ما گند ءُ نندی کننے، بلوچی دیوانی کننے، باریں آ مرد کجا ایں؟ رمبش کہ نام گندے؟ ہاں۔ ہاں جی۔ رمبکش نا۔ رحیم بخش۔ اے گاڑی خالی لینا، ہاں؟ اے نہ مانتے۔ راج ما ہمیشیں اتکیں ادا۔ لستے مردکار آئیں، مردکار کہ اتکگا۔ بوتگے چارگانا۔ اشک ٹپک ایش مار دگہ ہچ کردنے۔ کتو، کتو۔ توڑے کٹے والا دانے کو جانا کٹے والا دانے۔ توڑے کٹے دانے کو کٹے شارے۔ ہاں؟ ہاں۔ بجے کہ مکے سرے؟ رمبشی کسی ہے؟ آئے۔ ہاں۔ کلپیر۔ ایشی چی کلپیریں، پوجو ایں۔ پوجو ایشی، ہاں۔ ایشی نام چی دانے ایشی؟ کلچ۔ اے او کلچ کے۔ کلپیر پوجو۔ اے مار یہ پتہ چا۔ ارے، ہزار۔ شما ای پاسلان کا، کیوں کہ نہ کہاں پاسلان کا، کیوں ماترا کہاں ہے، اس کا۔ کوٹو شش ماہ سر کے۔ شش ماہ سر کے۔ تئی نام کئے اِنت؟ جعفر۔ جعفر بلوچ۔ تو دے وانگا سنگت؟ ہاں؟ نا، دسمبر۔ دسمبر؟ تئی نام کیا ہے؟ قادر بخش۔ قادر بخش ئے۔ میار، میار مولا۔ میار مولا۔ مولا۔ تو دے وتی بن پیرو کے نام آئے، ہاں، بن پیرو۔ پتے زیان نام نہ گپتا؟ ہاں۔ ہاں۔ نہیں، بنیاد کجا نندوک بوتگا؟ ہاں، ہمیں گپتا۔ بنیاد سی ہمدے بوتگا؟ ہاں۔ بنیاد یعنی مکے سرے نندوک بوتگا۔ مکے، آ کور آ دست پہ مکے بیتگا تو ہم دا۔ آ کور آ دست بوتگا۔ سری بازار راج بھی سرپدیں کہ مکے بازار تا سری دین بوتا، آج میں بوتا نا، کورے نیمگا بوتا۔ اے پدا رندات کہ انگی سر نشتگا۔ حاجی ہم بڑے۔ آ جاگہ نام چی بوتا؟ نام۔ سکنچیر مکسر، او سکنچیر بیتا۔ سکنچیر بیتا، ہاں؟ آ، میں ساری وقت جاگا۔ ہاں۔ بزاں او سجیں مردم یک جاگہ بوتگاں، نہ۔ یکیں بزاں مکے بازار بوتا، او سکنچیر بوتا۔ مکے نا چیزیں مردم پدا لگے نا، اے پارٹی۔ وقتا بازار بوتا، اے بازار نام چی بوتا اے؟ اے مراد ریس۔ ما کہتے۔ مراد ریس بوتا۔ ہاں۔ آئی ءِ نام کہ محمد آ نام کے۔ ہاں، کہتے۔ ما جستا ترشا۔ آ مراد ریس بیتا، ایشی مراد ریس پدا مئے بومپیر بیتا، ما ایشی نام پدا نزانے۔ ہاں۔ چند قبیلت میں شروع میں۔ ہمیں بولی، ہاں؟ ہاں۔ مطلب، ہمیں جستان ترے چیز ہے۔ ہاں۔ اے تاریخی چیز نا، اے گار ایں۔ اے اچھی ہمیں گپ تر دفعہ ایں۔ اے کہ اتکگا، مانو جست کو، مانو سی پرسی سرا، اے ڈاکٹر سجاد ہے۔ ہاں۔ مردمانی کرا دیوانا نشتگا، چو بازیں پارٹی نشتگ، اسی شریں اے جاگہ نام مراریسیا کنا۔ کہ اے علاقہ سجیں داکہ ادا کوکا چیدیں، داکہ پیران بستہ اے جاگہ مراریس کناں چی وجہ۔ بلے ما سب سرپد بوتاں، ما ہچ نہ گوں کہ مقصد سی چی۔ بلے کل کسا جواب نہ دا؟ اناں، پس کہ آ سرپد نہ زاناں کہ ایشی نام مقصد چی۔ اے بلے اے مرد نشتہ، اے مئے بومپیرو بیتا، ایشی نام بیتا مراد۔ ہاں۔ مراد وجہ چہ اے جاگہ مراد ریس کتے۔ مراد وجہ چہ۔ ہاں۔ اے پیر گندو مراد بوتا۔ مراد بوتا۔ او ریس، ریس چیا گوشاں بلوچیا؟ بلوچیا ریس گوشاں کہ ہمے علاقہ۔ ہاں۔ ہاں۔ نہ، ریس کی چیز ہمیں سے کہ چلکی مت ریس کی۔ نہ، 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 چلک، چلک ہم سر چلکی، بلے اے جاگہ علاقہ ایں نا۔ ریس ماشین چپ ءُ تاب۔ ہاں، چپ ءُ تاب انگل دیکھ رہی۔ ہاں۔ اے آ دگہ چیزے، اے دگہ چیزے۔ ہاں۔ ہاں۔ تو شوق ہے۔ ریس، تو سادہ ریس۔ نہ، ریس اسے کہ آ دگہ چیزے نہیں۔ ہاں۔ علاقہ شام ہما جاگہ علاقہ نا۔ علاقہ۔ وڑ وڑ نگپ میں علاقہ بھی، یعنی مراد ریس بھی۔ ہما جاگہ، ہما مردے، ہم چیز۔ بلے مراد ریس مئے اصلی پیرک بوتا۔ ہاں۔ ہاں۔ اے جاگہ ہمارے نام ءَ مشہور بوتا۔ مشہور بوتا۔ اور اے جاگہ پر نام چے وڑ مکی کتا؟ نہیں پتا، بس مک کتا اے پدا، دگہ بازار یار کو بیتا۔ ہاں۔ اے شمے دورے کہ بازار نام پدا مکے سر کتا یا نہیں، کہ میں پتے سے؟ مک پہ ہم پیری نہ دورے گندگی میٹنگ نہیں، یعنی تک دو سے پشت جاگہ۔ مکے سر؟ ہاں۔ ہاں، مکے سر یعنی تو شکے دو سے پشتی۔ پشتی، ہاں۔ صحیح، صحیح۔ گڑا اے وقت آئی اسکول بوتو دا؟ ہاں۔ تئی جندہ بھی نہ وانتا؟ نہ وانتا، کم وانتا۔ ہمے مکے سرا؟ ہاں۔ ہاں۔ سیمہ ٹیم استاد کئے بوتگا؟ منی استاد بوتا پدا۔ پدا؟ ہاں۔ تو کجا بوتا؟ تولی۔ ہاں، اے پدا بوتا تولی۔ ہاں۔ زندگی؟ اے تئی دور اِنت کہ ہمے اورانی سرے؟ ہاں، منی دور بیتا، ہو۔ بوتا، ہاں۔ ہاں۔ تقریباً، تقریباً اے ونی ہم شروع، 2000 ءَ چہ رند۔ 2000 ءَ چہ رند شروع، سولر مولر۔ نام کا 98، 97، ہاں۔ اے جاگہ کورا ملت میں کشار بیتا۔ 2007 داں کہ ہنگامی سیلاب بیتا تو اے جاگہ کشار بیتا، 2007 ءَ چہ رند نی اے کور موٹر مردماں چات کتگ۔ چات کتگ۔ تئی جند اَنّوں شریک اِنت وتی زمین آئے؟ ہاں، شریک اِنت۔ اے شما نیمے؟ نیمے تئی، نیمے مالک ءِ؟ ہاں، دنگا صاحب منی وتی ناکو جات کہ منی وتی مردمے۔ ہاں۔ ما حساب کتا دنگا نہ پتا کہ نیمے، بلے ما چو گوشتا نیمے۔ اے ترا وتی چو سال بیت گڑا گون اِنت؟ بلے بیت ہشت نو ماہ بیت۔ اچھا، 8، 9 ماہ ترا گون اِنت۔ ہاں، ساری گڑا چے کار کتا؟ ڈرائیوری، ٹریکٹر چلائینتہ۔ ٹریکٹر پورے داشتے، پورے دماغ شتے گئے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تو ترا ٹریکٹر ڈرائیوری تنا نہ لگ گئے، بور بوتے، کار نہ ملے، چون؟ کار لگ موچا، ٹریکٹر ہم موچا بلے نی، مئے ملک ءِ کار ہنچیں کار، دو ماہ کار اِنت، دو ماہ کار نئیں، فائدہ نئیں، ٹریکٹر ہم ضرور درمیان یعنی کار نہ بوتا۔ سیزن کی ماہ دو ماہ دنے۔ ٹریکٹر تئی تنخواہ نہ بوتا، تنخواہ سرا؟ نہ، نہ۔ وتی جندے بوتا؟ ہاں۔ صحیح۔ نہ، ٹریکٹر شو کار کتا، شما کار پر، زر پر نیم بوتا ٹریکٹر؟ نہ، تنخواہ۔ 30، 35۔ ہاں؟ تنخواہ بیت گڑا بھائی، تنخواہ روز چالو بہ بیت۔ چالو۔ بھائی چالو کار بیت آس بیت، یا ہاں۔ نئیں؟ نہ، چو مرساں اے وڑے سیٹ نئیں، ما ہمے واسطہ سے مزدوری نئیں۔ ہاں؟ انچو گاڑی ماڑی چہ کاروبار مچ اِنت بلے نیما چلا آنے، زحمتی گرانی مارا پڑے چو۔ یا گو کے دا بستگی۔ ہاں۔ اے پاس دلوت کائے، لوٹا کائے۔ آگو دبو جوشی سر دبو یا۔ دبی ہم نشتگ اَنت۔ ہاں؟ دگہ جاگہ نشتگ اَنت بھائی، وتی ملکاں چہ آدم کار کتہ، دگہ نشتگ اَنت۔ وتی ملکا دنیات کے۔ تو یعنی سار چست کتہ من ٹریکٹر ءِ کار کتا؟ ہاؤ۔ 95 ٹریکٹر من ابتدا کار شروع کتا داں کہ 2020 کہ 25 اِنت۔ ہاں۔ 95۔ ہاں۔ اے کار من ابتدا یلہ داتہ۔ دی ٹریکٹر کار تو ہمے تو ملک ءَ کار کتہ گوانگ ءِ تہارا۔ ہاں، آج پورے داشتا شتا کو بلے آگو نہ شتا کو۔ ہاں، دستی علاقہ مچے کار کتا۔ آگو بلنے کو نہ شتا کیا؟ ہاں، آگو دستی کار نہ۔ آسر نہ شتا کیا؟ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ واہ، جوڑے خیر وشے۔ واہ، جوڑے خیر وشے۔ واہ، جوڑے خیر وشے۔ واہ، جوڑے خیر وشے، برابر۔ راجی ایریا اِنت، مارکیٹ ءِ چیرا۔ آئی کے ٹیم شام کو کی اللہ تبارک و تعالیٰ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بچوں جوڑے خیر وشے۔ زندگی خیر وش۔ اے جو خیر۔ اے احسان ہو جو پیری کے۔ ہاؤ۔ ہاں۔ اے چیز موشک میں جوانی اِنت۔ جوانی اِنت۔ ہاؤ۔ وقت مردم، یا بری مرد جاگو ستگا۔ جیو۔ انگو ایران انگا۔ ہاں۔ گڑا ما ستگاں اودا، گڑا ما ستی گاڑی گوں تو مارا ورگا چیزی مردمی داد مارا۔ جی۔ داد مارا۔ گڑا ما ایسی نفر نئیں، ایسی بار نئیں ہو۔ ہاں۔ پدا بیرک سے مار دوست ہمارا۔ گجراں باستا گا۔ اودا مارا مردماں گپت مارا۔ ہاں۔ گجراں گپت۔ پیریں مردم شتا آ کر نادیں تھی، مارا مام سے ڈاکٹر۔ ہاں۔ کہ پیریں مردم پاس تو مارا۔ اے مزہ سن۔ اے مزہ شمارے پیریں مردم بس مدد تو شمارا مام۔ اچھا، ہاں۔ ہاں۔ وقتی مردم تو واجہ گوشی تو روئے، پیریں مردے، عاجزے۔ ہاں۔ سوچنے کہ بلے اے چار دمبلا بند ببر گو۔ ببر گو۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ بیچارہ۔ ہے نا؟ ہاں۔ واجہ گپ کنت، ٹھیک ہے، ہاں، مرضی، شاباش۔ مرضی مردم گپ کنت، زہر کنت، چیزے کنت۔ ہاں۔ ہنی کہ کسانیں مردم، مردم ہمراہ نہ کناں۔ نہ کناں، نہ کناں۔ ہاں۔ تو واجہ ہمراہ نہ کناں، کرا مت دور ہے اس کا۔ ہاں۔ ہے نا؟ پیشہ تو واجہ ایک کسی دا مرد پنج، شاید جو پنج بیت۔ ہاں۔ لانچ ءَ سوار بیتگاں۔ جی ہاں۔ لانچ ءَ سوار بیتگاں، روگ ءَ بیتگاں دریا ءِ توکا، یک جاگہے، من کہ یک دستے، دو دستے در نہ، لنکو، دو لنکو۔ ہاں۔ گڑا پدا شتگاں، من پریشان بیتگاں کہ مسئلہ چی اِنت؟ ہاں۔ پدا پنچ لکھ ڈن بیتگاں۔ گوشی یکے زر نہ، پنچ مردم برابر باں۔ یا، انی یکے ہچ کار نیست۔ اچھا، اچھا۔ پنچ کس باں تکلیف بیت، نو یکے منی مدد کت کناں۔ کت کناں۔ سمجھے نا؟ ہاں۔ واجہ وقتا کہ مردم تپاک بوتگاں۔ جی ہو۔ آہانی تپاکیانی آہانی دیما ظاہر بوتگاں۔ مقصد ہمیش کہ مرد بیمار بوتا، آئی آ دانت کہ بیماری اِنت۔ بیماری انی ہمے لوگ ءِ توک ءَ مرد بیمار اِنت۔ نہ، نہ۔ نہ، نہ۔ کجا، کجا پنوری اِنت؟ پنوری اِنت، ہاں۔ کئی چُکے؟ ہاں، داؤد عمر ءِ۔ ہے؟ داؤد عمر۔ داؤد عمر، ہاؤ۔ ہاں۔ داؤد عمر، اے مردم میں تو ہے، جانا، بڑے مال اچھی ہستی واجہ۔ ہاں۔ ما پیش ہستی، ہاں۔ ہما ٹیم ءَ کہ واجہ داد اللہ، ہاں۔ اے مردم، واجہ ہیبتان۔ ہیبتان، ہاں۔ اے مردم برہم بیتگاں مشتری، ہاں۔ پر اے دور ءِ توک ءَ ما نشتگاں۔ ہاں۔ نہ، کمے گڑبڑ کہ ملکانی توک ءَ کپتگ۔ ہاں۔ گڑبڑ واجہ، ما نہ کپاں، من نارویں کپاں۔ ہاں۔ من نارویں کپاں۔ اچھا، ولی تو واجہ۔ ہاں۔ قادر بخش مہمان راتے کایا کو آدم کا ایکا اچھنی نا۔ آئیے گوشتا، برو بچنے۔ برو بچنے۔ اے مہمان لائق ہے، رمضان ماہ کے، کہیں ایشاں فرمائش سر علی اٹھی کہ چیزیں میں روان چیزیں تو مجھے میں۔ واقعی بلوچی میں۔ آؤ۔ ہاں۔ ہنی مہمان کا ہے، یک بری مہمان کار ہے، آئیا۔ واجہ نظر شما، مدے۔ شما بلوچی بادشاہ زانے؟ ہاں۔ بلوچی۔ ما نہ زانے۔ ہاں۔ شما ساری ہے نا تو نہ زانے۔ چے شو؟ بس۔ شما یہ واجہ جو پشت روان ہے نا۔ شما بزانے شما۔ می تو واجہ۔ ہاں۔ پیش مردم کے، مہمان کے، ہاں۔ آئیے دوبر دو دار۔ دو دار۔ اینی تو کہ کار ہے، نہ دینے، پشت مانے پر نگن چونجے شدی کنی بھی۔ نہ بھی۔ مردم ہم ورگ بھی دے، گپ بھی جان دیوان میں کا۔ دیوان میں کا۔ ہے؟ ارے چوک بجن پو بچن کن۔ ہاں۔ اچھا۔ اصل ایشان سر، ایش میں گی نہ، سو سر جی جو بچن تو بات سکتے۔ ہاں، صحیح ہے۔ تو دی چچو جے پیر کو، پشتا دانے لگا تو تیا۔ ما وہ دی سے پشتا نہ دانا۔ تو دی نام اگر تو پشت چچو بات۔ نہیں، جن نام بالا چے۔ ہاں۔ اس نام شفیع محمد ہے۔ ہاں۔ پیر کو نام باہوٹ ہے۔ ہاں۔ باہوٹ پچ نام ہاکی چرا نہ دانا چارے نا۔ ہاکی؟ او۔ اصلا سی سی ءِ پیروتی ہمے علاقہ ءِ مردم۔ ہاں، سی سی پیروتی ءِ مردم۔ اے مرد من پجی نیاری۔ ہاں۔ من چیز چوک کے۔ من چیز چوک کے۔ روگا نہیں، ہمیں سے مدد میں چیز نہیں سی نا۔ ہاں۔ یہ مردم دو پشکپت تھیا۔ پشکپت تھیا۔ تو واجہ مردم پشکپت ہمیں واسطہ۔ بالکل، ہاں۔ کرے نا۔ ما کسان تا، گڑا من ماتے ہمبراہ تا۔ مرا گواتے میں ماتے برات، ما نیتگا۔ نہ۔ ما گو چین شین براتے منی۔ نہ۔ چون مرا نیتا، نہ رو نیے، جو نہ، ما نہ۔ براتا، ناکوان پجن جائے نہ تا۔ پجن جائے۔ یہ نہ تا۔ ہاں۔ یا واگا چیزا بلان چیزی۔ نہ۔ ہاں۔ یہ واجہ غلام رسول بچکی اندر ہے، ما وہ خیر نیتگا بے۔ ہاں۔ ما سوائے واجہ محمد عثمان، واجہ محمد عثمان، واجہ غلام رسول، دومی کس نیتگا۔ نیتگا۔ یہ تقریباً ہمیں کہ ٹاورا کار دا۔ ہمیشہ ہو۔ ہاں۔ ملائی۔ ہاں، ہاں، واحد، واحد۔ واحد ہی کہیں نام۔ واحد، واحد ملا تو، واحد۔ تو تبلیغ جماعت ہے۔ ہاں، تبلیغ واحد ہے۔ ہمیں راہ اکل برات کا۔ ہاں۔ اور مکہ ساری دکان کہیں کہ نہیں۔ مگر تو واجہ غلام رسول چوک نہیں سنائے۔ ہاں۔ میں جس کو پکا کو، پچا، آ مردم، یک دو مردم کے رہا شتات کی گا۔ شتات جی، ہاں۔ نی ہمیشہ، ہمیں بچکا مہینہ کہہ گئے، دے آدھی چوک ہے، من نہ جانو۔ ہاں۔ ہم یکی بچکا کے بڑے بڑے مکان چکر جا۔ یا۔ کرے نا۔ ہاں، بس تروکی مردم ہے۔ تروکی مردم ہے۔ چاری ہو، بالکل۔ ہاں۔ پتہ مردم، یکی شیر اونڈار ہیں۔ ہاں۔ ترا ہاں، ہمارے بات گھر ہے۔ یکی، یکی شما رندی میری دو دروگا۔ ہاں۔ درو اللہ تبارک و تعالی یکی انسان چ پیدا بیتی، مات پتا۔ مات پتا۔ یکی۔ حضرت آدم چکا۔ ہاں۔ بی بی حوا ہے۔ آدم چکا نا۔ ہاں۔ بلے ہر یکی کچھ رندیا، یکی میری دو دروگا۔ دو دروگا۔ شر ہے نا؟ ہاں۔ شر ہما رب کے انسان پیدا کتا۔ ہاں۔ آسمان زمین ہر یک انسان، جانور، پرندے، چرندے یا رزق روزی دا۔ صحیح۔ شر ہما رب ہے۔ صحیح، بالکل۔ انسان سے کمال نہیں۔ ہاں، بالکل۔ واجہ تئی چے حال ایں؟ خیر وش ئے؟ واجہ تئی طبیعت بخیر ایں؟ شکر خیر ایں۔ تو مکے سرے گئے؟ ہاں۔ ہاں۔ کجا ئے؟ کرکے۔ کرکے توکی ئے، چیری ئے، سبری ئے؟ توکی ئے۔ توکی ئے۔ بلکہ بابا نوک اتکے کرکے ہو، ما تو کوہنی نہ ایں۔ نوکی نہ ایں، کوہنی کوئی بوتگے؟ کوہنی تو بوتگے۔